Comerciantes Walata Chico. Ukhamaraki Celaida Flores, uka kullakaxa aka pachpa asociación, ¿no? Kunjamtix saksmaxa Agrosalud de Médicos Tradicionales. Ay uksatwa purt'aniwayapxi khaysa Walata Chico uksatpacha. Jupanakampiwa jichhüruxa aruskipt'apxañäni aka qullanakasata. Ukhamaraki khitinakatixa inasa qhiparu yatt'ayapxäma, kawkintix qullanaka, tiyanakax aljt'asipki aka qullanakxa, ay ukanaksa. Nayraqatpachxa hermana Sabina Lazo, arunt'asisa, markachirir arunt'añäni, ukhamaraki amthapt'awañäni. ¿Kunjamats aka quranaka uñt'añ yatiqaniwayta? ¿No? ¿Kunjamats, khitis yatichaniwaytam, kawknir universidadarus tiya Sabinax sarta aka quranak yatiqañatakixa? Arunt'asiñäni, ukat uka tuqitay arxarit'awayañän markachiriru. Jallalla hermano, buen día, hermanos, hermanas, naya aka ratun purt'aniwayta canalaru. Walata Chico, ukhamaraki aka La Paz markanrak nanakax irnaqt'apta, hermano. Aka hierbas medicinales, ukanakamp nayax yatiqt'aniwaytxa, aka hierbanak apnaqañxa, mamitaxa, mamitapa apnaqirinax, hermano, ukat. Jichhaxa, este, pueblon utji Maransila, Janq'u Warmi, Wilalayu, ¿no ve, hermano? Ukanak nanakax apnaqt'aniwayapta, ukham apnaqt'asin akaru mantaniwayapta, La Paz markar. Mamitaxa aljirin, nayax jupanak chikapi aljiriyat, mamitax chika. Nayax ukhaxa, sum entiendiwaypachayatxa 12 añonita. Ukhat aljañ entiendiwaytxa, hermano. Uka Janq'u Warmi, Maransilaxa ancha medicinawa, jiwas kullakanakataki, ukhamarak jilanakatakis, ¿no ve? Uka apnaqasinay akar kutjtanawayapta, jichhax aka medicinaxa uñt'awaytan jiwasanaway taqikuna. Uka nayraqna apnaqapxariyatpi, este, utjiw jiwas pueblona, pues Salvia utjixay, hermano. Salvia. Ukat. Uka anuch'api, ukanakas utjarak, ukanaka jiwasax, ukanaka qurapatxan qamasktan jiwasax, ¿no ve? Qullapatxan jiwasax sarnaqasktan. Qawqhanipis sutiyaskixak, hermano. Qawqhani uka qullapatxanakan sarnaqaskix. Uyway qullasiskix. Qampix animalay qullasiskix. Todavía aka manzanilla, ¿no ve? Aka manzanillaxa. Taqikunataki walix, hermano. Ukax walix. Anchita sañän fiebre wawas katux, ¿no ve? Wañchum cha, wañchum. Rat apaqix ukax, apaqix. Ukanak jiwasax, ukatay nanaka yatiqaniwayat, apnaqapta, ukamp san, uka aljasiñän sasin. Jichhax nanakaxa ni kawkha estudiiris sarapti, hermano. Nanakax, awkix taykaxay ak apnaqirichix, ¿no ve? Ni nanaka yatiqañ, ya uk istiptix, ¿no ve, hermano? Awk taykax ñaxa uñist'aywayapchit uka tupxa, ay uka tupurxama nanakax saraptxa. Ukhamaraki taqi aka asociacionankaptxa, tiyat jiliri, sullkawiri, tiyata. Sullkawiri. Tiyatay. Sullkawiri. Ukat uk nanakax apnaqap, uka hierbitampi. Jichhas, jumas, hermano, ukham kunan usutasa, may katum uka Salvia. Uka sultakin suelda, int'ata, ¿no ve? Uka sultakin suelda, uka sultakin sueldax walirakiw reumatismotakis, riñón inflamatatakis, mamanakatakixa kirwachunatak, matriz apaqatatak wali. Ukanakas, hermano, ukanakax igual, man, umasiñax. Pero jani wallaqkhañat sinti. Este, igual umax wallaqkixa, pero liwintam 15 minutos wallaqt'anpan, jiwt'ayañakiwa. Ni sinti wallaqkhañat. Jani sinti wallaqwa. Ka jutiw k'ullunakax, cristalachina, kalawala, chuchuwasi, uña de gato, ukanaka wañachaxay, ¿no ve? Sí, ukax Mak'itam. Mak'itam, ukax wal, thaya umat reposasma. May wallaqt'ayat, ya está. Ukanaka wali qullaw, hermano. Uka qullapan, uka qullaypanrak nanakas jaqha maq sarnaqsip. Ani naya, hermano. Aka anchitaxa 44 añonixaw naya. Janipuni doctor thisaririkti ni infección sischi ukam uñt'kti, hermano. ¿Kunat? Nayaxay medicina apnaqtxa, ¿no ve? Say. Nayax mismompi, nayaxay médico tradicional, nayax médicorakistxa, ¿no ve? Nayapacha qullasiñaxa, ¿no ve, hermano? Ukata nayax uka qullanak apnaqta, wawanakarus ukampikiraki qullta. Uka caseranakaxan utjitu, explicawayt, pero recuperapxa, hermano. Ukampix. Ukampi recuperapxa. Yaqhipa jutiwa. Hermano, estoy mal de la matriz. Entonces, hermano, qullani ichkta juma. Cha doctora apsuñamunchitu, apsuyaskas matriz tena. Ya akanak ripart'awayarapim 10 bolivianitut. Acto kuntanim, kamachit paykut kut'anim ildat sábado. Kutjaniya. Sí, hermana, me ha hecho bien. Chamayam ripart'arapit. Hermano, janit ukax wali, ¿no ve, hermano? Uka qullapatxan nanaka jakasktan, jiwasa qullapatxan. Yaqhipak, sí, no ve, como ellos mismos sabían, ¿no ve? Es, Estúpido de que ukax. Hace daño, sí, ¿no ve? Hace daño. ¿Qué cosa? Ukat penasayasrakpi, hermano, nas jan wal arxaxit. Ka p'iq'ar achimpik jikt'asiris. Takintapiniristay. Takintapiniristay. Ukatay jani jikisiñjamakit frente, frente, ¿no ve? Ukat. Ukamay, ukat jani canal, uñtay muntiq, kuntakira uñch'ukax, ukamak, aka medicinanakarux insultani jupa. Este matico, hermano, es bueno. Ay, ay, ay. Ukax wali qullaw aka matico. Cha qachun urquniraki cha ukax, ¿no ve? Ah, sí, sí, sí. Este ma, chukixa. Reumatismotaki wal ukaxa. Reumatismotaki wal ch'akanakat ijtam ukataki. Qachun urquniraki. Qachun urquniraki akax. Ukat ukax ukat antes apapxix tatanakas, ¿no ve? Sí, sí, sí. Ukanakatakis waliraki, hermano. Uka matikitox. Matico, ripart'aspax qhach'akataya. Ch'akatay. Uka cristalachina, cristalachina. Suelda que suelda, salvia. Salvia. Uka kiswara, prostatatakix awuj, awuj, uka ali misk'i jiwasax uñt'atan. Say. Aymaratx, ¿no ve, hermana? Say, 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 uka say. Ali misk'inak. Uka ripart'asiñapax. Aliqatak, aka hermana jilanakax prostatat upirayasipxi. Jupanakax uka qulla alt'asipxaspa 10 bolivianitos. Waljat kustis, hermano. Janipuni, jani. Uka alt'asipxas. Jani, yaqhipanaka sapxi, jani más cervezakis 10 bolivianos. Claro. Jilaspacha, jilaski, más cerveza, ukat, say. Ukat nä sirit, chax cervezatakix, toma 100 boliviano, anda a comprar, apsusistaxay. Icha 10 bolivianito, ukatpi, hermano, suntan uskuntatataxsta nayax, ukatpi. Ukat jupanakax saraki alto así. Naya anchita tiendaxa utjitu ex parada 8-na. Ah, ex parada 8. Banco Fie, al ladito tengo mi tiendita. Ah, ya, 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 ya. Uka Banco Fie, ex parada 8, ukharu sarawayapxasman, jilanaka, kullakanaka. Ukhan nayax aljtxa, ukat ukharu jutapxi. Pas ladoxan aljarki mana turista. Ukat ukaxa engañxatanayaps. Pä jarraw churatanax, 1800. Cha ukxay aljta, hermano. Janixay kamachitusi. Pero nayaxa was aljama, jupax wasay aljtam, jupax kunatxa riparas, nayax akham ripararakimax, sisay ripart'awaytxapsi. Say, say, say. Ukat. Ukatay six, chacha warmi uxutatanax. Ripart'awayrapta, uka jugo de sábila, hermanax, ripararaktwa, gastrititakix. Ah, ya, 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 gastritis. Gastritis. Purak. Uka jugo de sábila, gastrititaki, vesiculatak, diabeticotak, presión altatakis walirak, uka estreñimiento, taqi kunatakis sábila wali, ¿no ve, hermano? Ukhamaw, ukhamaw, ukat. Ukhamaw. Nax marxa akha 30 bolivianoruki aljt'awayama, a ver, chax akhama botella, kunjamxay consultitpan, ukhamarjamaw jutatax, sistay nayax. Ya sasay, sa apiya, 30 bolivianompix. Ukat chax paxsi chachax. 1800 jay paxstanx. Ukat chax akhama botellakitix chhujtayaristam, aliviaristam, ja. Tratamiento siguipun. Diosan sutipxar apam, hermano, sasaw nayax sist. Nayaxa aljamayak aljawaysmax. Tatitu qullasiskatpax akarux, hermano. Ah, ya, sasaw nayax sist, hermano. Say, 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 say. Ukat jupax si: ya, hermana, entonces apasixaysi. Sábado api, mä sábado kut'ani. Ya. Ya. Walichapuni, hermano. Jani engañknat, ¿no ve? Kunjam jaqi engañas 1800-nakampis. Say, say, say. Say. Engañas. Say. Qullipan nanakax apnaqapta. Janiti qullaspa, janiraki engañknat jaqir, hermano, janiw, hermano. Janiw. Janiw. Ukat nanakax. Yaqhipachanakax, tía Sabina, sapxarakiwa, jaq jaqiw sapxiwa, qullanakas. ¿No ve? Yaqhiparux qulli, yaqhiparux jani. Ukat kunjamats uka kawkjitanak amuyaptax? Akhamaw, hermano. Jupanakaxa umapxi qullx, ¿no ve? Ukharux ums umantasipkarki, gaseosa umantasipkarakiw. Yaqhipax umxat'iri utji, ¿no ve? Bebida. Say, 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 say. Chax jupanakax umantx, ukharu corte. Qullusi. Qullxi, ukharu jani circulkitix. Chax jupanakax si, no funciona. Janiw qullkitus kunas. Ukhan jupanakpachax mal luras, hermano. Janiw aka qullanakaxa chistekiti. Nan mamitaxaxa ukampi qullasi. Papituxaxa operayasiñat, upax qullasiwayraki. Qawqha maranis mamamax sarawayxix, tía Sabina? Nan mamitaxaxa sarawayxix anchitax 68ni sarawayxix. 68. 68. Tatamasti? 72. Kumani doctor uñt'awayapti? Jani, tataxañamas. Usuchitas pani pini junuyaskiristi siti tata. Jani munirikiti. Say, say, say. Jumaxay apnaqsta qullxa, qullanak apayanitayna. Iyaw, say, akxa ch'iwiru wañichaña, ch'iwiru wañichaña. Ah, jani lupiru. Jani lupiru. Lupiru wañichxataxa vitaminax nakchaxchixayas. Ah, ya, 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 ya. Ch'iwinkan, ¿no? Ch'uxñitaki, hermano, wañt'ix. Ch'uxñitaki. Ch'uxñitaki. Chanayuk imulsa apayawayxtay campuru. Apxix. Ah, say, say. Uchax uka umasiski, uka umasiski, ukampix qamañ sanaqsi. Jilaxanakarus ukhamarki, hermansista, jama uñt'atay jilaxanak, ¿no? Say, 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 say. Este, jumaxa akham usutusastax ukanak umam, akanak umam. Cárcelar mismo nayax apayawaytay, akanak umañapa jupax, ukham usutaski ukaxa. Apam, ukanxa nayarux Diosito juk'am bendecinitanix sanax. Say, apayta. Say, say. Ukat aywisax policíanakasarki, hazle traer, hermana. Bien, qué bienvenido. Ayúdame, yaqhanakarus, ¿no ve? Yaqhanakarus waxt'aspay. Qullarakispay. Past'ayapchi, ¿no ve? Say, say. Uka nanakax, ukay, anchitax nanakax, aka, este, nanakarux, hermano, jilanak, kullakanakarus sat. Jan sint pastillarux sarapkanti, qulla patxankasktan, ¿no ve? Jila, kullakanakas alt'asipxam. Aka matico, ch'akataya, manzanilla, wira wira, ukanakas. Yaqhipa pastillarukirakipï sarixa. Janiw pastilla nayarux qullitux. Ukat aywisasaraktay si, qullipachatan, pero matisit umasim kasi, hermana, este, umt'asim, ukanaka qullawan. Naya, nayatraki cuenturas, naya ukanakampikirki walirarak. Ukanakampi, ukanakampi. Kullaka Zelaida, anchita aka mesan kunakas quranakas utji. No, kawnïr quranakas utji, markachiri anchita uñt'asinipkiw ukat. Kuna quranakarakïpach khayan, este, waljaqast quranakarakas, tía Sabinampi, kullaka Zelaidampi apanipxatänxa, sasa sapxarakispan. A ver, qhanañcht'awayñäni, kullaka Zelaida. Gracias, hermano. Arunt'awaya, uñch'ukisinikistu ukanakaru aski urukïpan. Naya aka alwan arst'awaya, este, aka qullanak apanipnanaka uñacht'ayañataki, hermanonakaru, khitinakas uñjaskistu, ukanakaru, kuna qullanakampis qullt'asipxaspa, kunayman usutakirakiw utji, janiw mä kasta usutakikirakïkis, kunayman usutaki, prostatanakatakis, riñonanakatakis, ulcerataki, vesiculataki, matriz saraqatanakatakis, kunaymanataki prepart'apxarakt. Ukat ch'aka p'akitanakatakis. Kunaymanataki parchenakas utjarakiw ukat. Anchatpachwaxa misturakiw uka COVID usutakirakiw. Jilpachax. Ukat naya aka qura apnaqt'añ yatiqaniwayarakt mamax tuqit. Mamaxa apnaqt'away, jichhakamas apnaqaskakiw, jupax aljasiskakiw aka quranak. Mamaxa ña familiapachjama aka quranak apnaqapxarakt, preparapxarakt, apanipxarakt, kuna taqi, taqi jutaraki estanchpachpat, ¿no ve, hermano? Utji, estanch, ukat jani taqi kunaraki estanchan utjkiti, utjaraki ukha Yungas tuqinakata, valle tuqinakata apanipxaraki. Ukat ukanakan prepart'asiwayapkarakt, hermano, ukat naya akchk'atpachpun yatiqawayarakt. Phisqa marana sullka, sullkat wawa mamaxa wawatpacha. Ukat jupa chikt'atpun aljasiris irpasir ukat. Una uñjirit kunjam prepartki, kuna qullanakasa, sutipach, ña phisqa maritat yatiqawayt uka sutinakap, yaqhipan janiraki uñt'kayat ukat, aljañ qalltawayarakt mä tres semanas ni ukhan alja mamaxa jaytirit, aljtam sas ukat. Janira sum yatkarakiyat, pero ukham experiencia ganawayarakt, mamax uñjas ukat jiskt'asaraki kunatakis mamaxa anchita nanakan jilïrinakapuni yatichi, jani nanaka universidadaruska, ukharus estudiar sarapkti. Nanakan tataxanak, mamaxanaka ukanaka yatichawayapxarakitu, kunay prima, prepart'añs, experienciapanaka, más experiencianïpxarakiw ukat. Wawanaka jumanakam chikt'atsisha yatiqasipkaraki. Nanaka yatiqasipkaraki, nayas wawam chik, mamaxa allchhinakanix ukat. Yatiqasipkapuni, uka apnaqirkamakïpsxa, qura janipuni utan faltkitix, nanakas igual uka aka hermana six, hermana Sabina six, nanaka ukampi qullt'asiwayapxsa, nanakas ukhamaraki taqini jichhpaspach hermanonakas pasarakpachaw aka usu, a veces jani yatisktan, uka usumpïyätan, janis uka usumpïyätan, ¿no ve? Ukhama. Pero ukampi, aka quranakampi waljani salvasiway, hermano, jani akaxa cobrawaykitixa hospitalanakanjama, mä arumat 1800, ukham cobrawayapxi sasapxi, jani ukham cobrawayapxti, lo que es, kunjama preciupaxa ukharukiraki aljt'awayapxt, ukat waljani agradecipxi, aka, ukat aka medicina natural, tradicional, walja hermanonakaxa más acercasinipxitu nanakaru. Chiapaspas, o yaqha olada jutaraki, ¿no ve? Ukat Chiapaspas, ukampikipuni jila part jutxapxi, más confianzampi. Vaporizacionanakatakisa, umañanakatakisa, waljanisi, ukampi recuperawaytsasa. Mä arumaxa, kullaka Zelaida, este, tía Sabina, warmixa chika arum sartasinxa: Ay, jani samsuñ atxti siya, jani samsuñ atxti siya. Q'al samsuñjama qhitisi, kamachakirakpacha saya, ukat, este, umxatam sakina, ¿no? Ikimachatay nayasas, umxatam. Janipuniwa siya, janipuniw siya. Ukatpï nanakaxa amtastxa, utanxa, waljaninakanwa nada más patan qura q'ipipuni utjix. No qura q'ipi, sasanksa, qura wayaqa. No, aka quranaka. Ukhampuni imasitax, yasta ukat. Ukhamatix mayni usuntix jank'aki apsanita ukat. Nay ukatpï amtast, aka maticopï utjaskän utana, ukhamaraki wira wira, ukhamaraki manzanilla, ukatxa eucalipto, ¿no? Ukpï wallxtayapta jank'aki. Jank'aki wallxtayapta. Ukat wallxtayapta, ukat yasta wallxtayapta, ukat yasta ukasjamanaki mukhintix nasat, ¿no? Mukhinti mayampi, payampi. Ukaki chhujtaytux siya. ¿No? A ver, jilanaka, jichha waljaninaka anchita jiskisisikpachata. Pasïr sabadokiraki khaysa Santa Rosa uksana aka quranakatwa mä qhatu qhatuchasiwayi. Tía Sabina, ukhamaraki kullaka Zelaida, jupanaka sasipkiwa, qura patxan jakasipktana. Ukhamarak mamasanakata, tatasanakata quranak yatiqaptan. Nayrïrinxa, mayor semanaxa, mä jilax kamst'awayapstus. Universidadar wawasanakax purixa, universidadar purix, kuna nayraqats yatiqapxix sisa, aka quranak ñanqhachañ yatiqapxix sipï. ¿No? Murillon wawanakap ukanakax estúpidos, ¿no? Jan yatiñan jaqinakaki, jan yatiñan jaqinakaki, sapxi jupanakaxa. Pero jiwasaxa, utjstu aymaranakjamaxa. Tía Sabina, juk'ampi, ¿no? Kullaka Zelaidas, qhanañcht'awañäni. Kunjams jark'aqt'asipxi jichhürun. Kunjams jark'aqt'asipxaspan. Kawnïr quranakas ninkhirtax jist'askayätawa, junt'u qullanakaw utji, ch'uch'u qullanakaw utji, sasina. No, a ver, juk'amp qhanancht'asiwaykiñäni, tía Sabina. Ya, hermano, jilata, kullaka, nayax jichhaxa uñicht'ayanimawa aka qullanakampi, aka COVID sas, uka vueltat kutt'ani, ¿no ve? Uka usuxa jark'aqt'asipxasmawa, aka matico, uka qachu, hermano, qachu matico, ¿no ve? Ukharuxa jark'aqt'asispawa de eucalipto. Jisk'akam uskt'añaparak, jani jach'as uskuntañapakarakit, aka matic, hermano. Jisk'itak, mä 2 litroruxa uskt'pan, akham kimsa hojita, 2 litror. Ukharuxa salvia uskt'aspax, salvia. Camponut, altiplanon utji, ¿no ve? Salvia. Uka hierba luisaxa vallitrakut, qhirwatrakut, uka hierba luisa. Wira wira, uka wira wira uñt'aptaw. Uka wira wira, uk uskt'arakiñapaw. Qhiya qhiya. Qhiya qhiya. Ukharuxa ch'akhataya. Ch'akhatayarakiw ukax. Ch'akhataya. Ukharuxa manzanilla. Manzanilla uskt'añaparakiw. Ukarux todavía, hermano, anabanipxatatwa, este, romero. Romero. Ukaruxa pino yanapt'añapax. Pino. Ukatxa, ukharuxa quina uskt'añapaw. Akat quina. Ukaw quina, ukax akat quina. Quina. Ajá. Quina sata ukax. Quina, quina sata. Quina, quina, sí. Uskt'añaparak uk jisk'it. Aka jengibre. Jani jach'ax umantañat, hermano. Aka jengibre, jilat kullaka. Jach'a umantataxa p'iqit tañuchasirakiwa. Jisk'itaki jilxatataxa ususuyasiraki p'iqi. Jisk'itaki uskt'aña. Yaqhipanakax manq'arurakiw khuchhuntasin yatipxi. Ensaladaxan lurapxaraki. Jisk'itaki, pero. Jach'axa jani exagerañarakiti. Wali, este, k'ask'amachaxa. K'ask'aw, k'ask'aw uka. Ukasapakix say. Ukaruxa limonampi uskunt'añapax ajo. Ajompi. Ukatxa calenturanisaxa, uskt'añapaw amor seco. Anu ch'api, anu ch'api, anu ch'api, ¿no? Anu ch'api, amor seco sat castellano. Castellano. Aymar anu ch'api, ¿no? Anu ch'api, sí. Calenturapanax uka anu ch'api wallaxtaypan, ukaruxa, wallaxtatarux ayrampumpi jach'intañapa. Ayrampu. Ukampi. Ukat uk cernist'an uk junt'itu umayañapax. Jani thayxa. Thayaruxa, uka COVID sat usuxa, peoraw lo afectayi. Peorawa, este, escalofrío, ukham, antesaw calenturamp apxati. Ukat, ukataxay jani respirañ puerqit, respiración, oxigenoru apaptsa. Janiw thayax umantañati, hermanos, jilata, kullaka, uñt'anisipchistaxa, ist'apchistaxa, kunjamti nayax sapsmaxa, ukham qullt'asipxam, qullapatxankasipktaw. Jani akax costkit mä cajón cervezasa, ni qawqha quqis, baratokiw costi, jila kullaka, ukamp jumanakax qullt'asipxam. Jani sintix hospital uka karusar, yaqhipax kuraxa vida apt'asirkisar, ¿no ve, hermano? Vida, vida, chaq ukar yaqhipa. Kunaya janipuniw, nima, wawaxas pasawayarakiw. Kam, escalofrío jamak wawanaka pasaway, hermano. Jupar ukampiki, naya janiraxay kunaka. May eucalipto manzanillampi, hasta wallaxt'ayt ukar ñustasa malvampi, antes wallamka resfriota, uka calenturata walikusax, pero jun tibiompi uka jatisuñax. Janiw jarst'asirakisma ukampix, hermano. Ukax calentur waysusiñataki. Ukat chaq uk waysasitax ikiñar ikint'awayxam, nanakax ukham orientt'awayañ munapsman. Uka qullanakampi jumanakax uka COVID sat usxa jark'aqt'asipxam. Janiw pastillapinïkisnin. Anchitax barato misuptam jumanakarux. Matiquito 5 bolivianito kichxay, ¿no ve? 5 bolivianito. Uka 5 bolivianito, a ver, repart'ayasispa 20 bolivianito, hermano. Phuqhat. Phuqhat, phuqhat. Jisk'itkam. Anchitax repart'ayaspaxa. Phuqhat repart'arapit uka COVID sat resfriotaki sañapaxay jupax. Uka resfriompi sasa jiwasar atacxto, ¿no ve, hermano? Atacxto calenturampi, p'iqi usumpi, yaqhipax diarreampi, jamás dolor de estómago. Kunaymanawa uka usuxa, ukat jumaxa, jilat kullaka, qullt'asim, uka matico, ch'akhataya, hierba luisa, romero, uka, este, utjara qhiya qhiya, manzanilla, amor, anu ch'api, ukaruxa utji romero, pino, salvia, uka quinas utjaraki. Uka quinat utji. ¿Qué más tienes, papita? Jengibre. Jengibre. Uka jengibre. Ukanakampis jisk'itkam uskt'asipxam. Jengibre. Ukaruxa limón. Limón. Walipuni. Limón. Aka jengibre. Jan uñt'apksti, yaqhipax uñt'apxarakpachätaw. Jengibre satapi akax. Jisk'itakiw uskt'asiña, jilat kullaka. Jach'axa p'iqit atacasi, maris churayarakiwa aka jengibre, ukat. Explict'ayasiñapuniw umañatakix, kunjams uskt'asi jisk'ita jach'itas. Jan aljirix, hermano, uñjapxarakpachaw jupanakas, aka jil kullakanakas, ¿no ve? Ambulantenakax wali ambuli. Pero jani jupanakax aljañ mayaki aljix. Para allá. Apas, qawqha umaru sasas. Qawqhaniw jutarak reclamasir, hermano. Aka Ex Parada ochon naya tiendanit, ¿no ve? Miércoles aljawayapxi, qhipuru nayan tiendaxaru juti. Ukat sis, qawqhats, kullak, alasta, sistwa. Ka río kixapxat alasta, puro matickamakitanaw, si. Chax umantam sasitu, si. Nayax wallaqt'ayasin, qhipach uskunt umant chax. Madresaw usxitus. Uñt'añarakiw khitit alasiñas, hermano. Khititsa siyati, khitisan. Akhama yatirixa explicaptay, akhama, akham umt'atax sasa. Chamaynisti, ya, matico aka ukhaw. Umantataw. Wallaqt'ayam umantam, apaqatpaw. Jani ukakit, hermano. Ukham jupax repart'asiñapaxa, jisk'itkam, jisk'itkam, jisk'itkam. Walja familia. Wakicht'atpach. Wakicht'atpach nayax aljawaytxa. Taqinitakixa, 10 litrotaki. Jaljt'asiñapa 5 litros, 5 litros. Ichhax ukhampach uskuntxanixa, afecta también. Walja daño lurasirakispa, hermano. Akan mayja, este, mayj botella, malta, saskiw. Kullaka Zelaida, kunasa kanki? Yatist'awañäni markachiriru. Sí, hermano, aka kullakanaka, aka nanakar sawayirista, aka qharisir qull, inas waljan uñt'apxarakpachaw, qharisir qull alasipxarakiripacha nanakanakatpach. Ichha, pero aka qharisir qullaxa waljanirurakiw waliptayaway, recaídaninakarus, recaída churayasipxaraki, usuta, usut waliptasipkasin, qhawqha quranakampis waliptasipkixa, ukat jupanakaw wañcht'asiwayapxarak, recaída churayasipxi, peorrak recaída yaqhipar lurxarak, ¿no ve? Usuntayapx, ukat akampi apaqtayasiwayapxarak aka qharisir qullamp, aka preparata, walja secretonakampi, ¿no ve? Mä qawqsirista. Uka secreto que jani arsuñäkiti. Jani arsuñäkarakiti. Mä pay sawayirista, aka wila jawasanakampi, placentanakampi, pero secretonakaniw. Ukat, ukatrak walichas, uka qharisiritakis, p'akacha usuxa, pachpa sintomaninakarakiw juti, p'iqi usumpi, calenturampi, jikhan usumpi, chhiqhi usu, janchi t'ijthapisi, ¿no ve? Ch'akhanakas q'al usthapisi, uka ukhamaraki qharisiri, ¿no ve? Yaqhiparuxa, purak usumpis, ukhamarak, ukat inas uka pachparak qullaskarakchi, waljanisi, uka qullapuniskatañaw, sas, apasipxarak, nanakas familiapacha usuntapxarak, akampirakiw qullasiwayap, quranakampis qullasiwayapxarak. Ukat aka hermanonakar sawayirista janiras usutapanxa. Consumisipkakpan aka. Kawknirinakas jani janchitaxa, jani usutäktan sañäni. Jani usuta. Kawknirinakas uk umasitaspan, ukat qawqch'as umataspaxa, kullaka Zelaida? Sí, hermano, aka hermana saskana, ¿no ve? Ukham sk'itkamaki sapa mayat aka anu ch'apitsa, janir usutaskaxa, jani kunas dañuchkarakitamt, akham juk'itkamarux. Aka matico, salvia, vapor, ukat umasipxarapiñapaxa matecito, normal, tibiecito, janir usutäkasax. Junt'itu mucho mejor. Ukatxa, uka jani kuna usu katuykarakitix nanaka, nayra pandemia, nayra ukisa primera vez akis uñstanixa. Uka usuntapxa jani umapkaraktix nanakax, nanak qura pachpa aljirixa jani umapktipir katuntawayaptaycha. Yatxapxarak, ¿no ve? Ak janir kuna usuntasaxa, ichhakam janira usuntap, aka payirin jani usuntap, umapta, utar purisasa q'al vapor suyapt cuartor, uka q'alxa, uka, aka mallku usu, ¿no ve? Uka virus, uka virusnakxa, uka aljiwarayixsischixa, aka junt'u qullanakax, janir mantkix pulmonar uka, vapor suyastan. Alcoholcitumpis igual, umantañas alcoholas waliraki, aka hermana sawaykixa, matecitonak uk jakam prepart'asipxätsixa, ukham, ukhamapuniskiw, hermano. Usk'itkam janirakiw sinti waljas umañäkarakiti, yaqhip quranakaxa dañucht'arakiw yaqhipar junt'u qullanakachixa, hermano, junt'u qullaxa matrista qhañ nukhuqaschix, warmirux. Ñas chacharu janirakiw yanapi, janiw ukatchakax, kunsañasa, aka junt'u qullanakax solo uka covid ukaruk yanapkitix. Yaqha cosasanakar yanapasti? Kunanakarus yanapix, kullaka? Aka yaqhipax asma usunakani, pulmón usunakani, ¿no ve? Prostatani, ch'akha t'ijinakan, reumatismonakan, jikhan usunakas, thayan pasutanakas, quebracionanakan. Amuyatat wal qunuptxa, uka computador uñas, ¿no ve? Qunupta, akhitakiw mä akatxamat usxapxitux, ukaxa riñonapachakiw. Riñona inflamasiraki, uka kunjams kamsas qhanañcht'awayasna? Uka riñonatakixa, umapxaraki, este, cristala china, calawala, zarzaparrilla, qachu urqu utjaraki, salsa sultas qachu urqu utjaraki, cola de caballo, ukllantinaka, este, sillu sillunaka, walja cosasanaka prepart'aña, ukanakatak utji, kunayman usutaki, pero ukham juk'a juk'akamakiraki. Prepart'atpach nanaka aljapt'aka hermana, C X para 8, jupa aljasi, C X para 8 aljasi, mamaxas uka pachpanrak aljasi. Kullaka Zelaida, kawkïtansa? Naya aljasxa, aka Ceja Alto patan aljasta, reloj uñkatasin sector pescaderas, feria Achuqallaksa. Ukan, este, jakhunakanit uka puestonakaxa janicha? Kunjamatsa? Aliq pampanak, qunupnanaka, aliq qunt'asip pampanaki. Pero qhanaw nä sapitakirakit kullakajampi, qur aljapta, akham qur aljir jarabinakamp ukham. Ukat kunayman usutakiw, hermano, utji. Taqi kasta, warmitakis, chachatakis, wawanakas igual yaqhipax juk'at juk'at chhuxupxi, uka riñón thaysutat jisk'atpach, juk'at ikiñarus chhuxuntasipxarak, ¿no ve? Ukanakatakis utjaraki preparata. Uka sábila, hermana saskanax, sábil preparatanaks, nanaka pachpa, nanaka propio preparat sábil, suma yodo apsutasa, nanak purinipxi nanakarurakiw uka sábila, ukat nanaka prepart'asin uk, hermanonakar aljt'awayxapxarakta, ukat kusapuniskarakiw, gastrititaki, ulcerataki, bilisataki. Jupanak pachpacha amuyasix jan apaqtayat. Sí, hermano. Walikipuniwa. Jilanaka kullakanaka, aka COTB, uka tuqiwa mistutaski. Asociación Agrosalud Integral de Medicina, Médicos Tradicionales, Artesanos Comerciantes, Walata Chico, uksatwa purt'anipxi kullaka Sabina Lazo, khaysa Exparada 8, uka Banco Fie, uksanwa jikxatt'ataspan, ukhamaraki kullakas Zelaida Flores, aka reloj uñkatasi uka Achocalla qhatuchirinakapkixa, ay uka awkitanrakwa jikxatt'asispan. Jilanaka kullakanaka, ay ukhamatwa jichhüruxa qullasanakat aruskipkasku. Tía Sabina, kunanakamsa qhanañcht'awayasna anchitaxa? Janiw servisäkitsam, tía. Qhanañcht'anu, hermano. Say, say, say. Tal vez aka jilas kullakas alt'asirak, ¿no ve?, aka qharchir qullsa. Janirakiw waljats umantañapakarakit, hermano. Qawqhaks umantañapax? Juk'a, akxa, juk'at katuta, janir katutakixa, umt'añ munchixa, juk'itaki. Qamaytak junt'ust'asin umt'aspax. Fuertecitochixa, aka mä botellaxa, suxta umt'asikiwa, hermano. Suxta umt'as, fuerte, ukxay. Fuertechixa, suxta kutikiw calient'asisin umt'añapa. Janirakiw, janir fuertechixa, waljs umantañapakarakit, hermano. Uka akx yatiñapax. Yaqhipaxa, mä aka botellatxa, uka señoritanaka aljinumi. Istert'apxaraki, hermano. Janiraki original aljapkiti, ¿no ve, hermana? Ukxa, churakiraki 20 boliviano, 30 boliviano. Anchitaxa, nanakaxa, pueston aljaptwa, tiendan aljap 55. 55. Janq'ukixa, cristalin botellankixa, 65. 65. Ukaw originalax, hermano. Chax uka janq'uki uk igual, 20ru wayxaruyapxi, pero janiw originalaxit, hermano. Kitapxi. Kitxapxi, jupanakax, kitxapxi, riparxapx, ¿no ve? Uk anchit complemento. Yaqhip pachanakaxa, naya mä kuti qharisir qullataki. Nayraqatpach jiskt'añ munaskayasmawa, tía Sabina, jan uksa kullakasina. Aka fecha de vencimientonit aka wakichatax? Jani vencimiento. Jani, ¿no ve? Farmacianakan jilanak kullakanaka. Vencimiento. Jiwasan sarañ munktanti uka khitinakati universidadanakan uka qullanak jatiyapxatapki médicos. No, ya está. Jani uka cuenta sarañ munktanti. Jan ukasti, jiwasa amthapiñ muntanwa, yatiqañ muntanwa, qullasanaka utjaski. Tiyanaka qhanak jiskt'aski uka farmacianakan. Taqi kunas fecha de vencimiento ukankamaki. Anchita tiyaxa, aka qulla wakichataxa. Jani fecha de vencimiento, jani tukuskitsis, ¿no? Pero mä tunka maranakanakixaspa inasa, kunjamarakichis. Tía, qhanañcht'askakiñäni, kunanakampis. Ukaxa jilata, hermano Rubén, mira. Aka qullxa, jani vencimiento nanakax apnaqapkti. Jichhaxa, jina farmacianxa, mä jarabesa vencimientoni, ¿no ve? Ukhamaw. Alt'tan, vencimiento pasat jaqtxtanay, ¿no ve? Ukhamaw. Inapampar. Ukatpi nanakax saptxa. Qullapat jankasktan jiwasax, qullapat jan, ukham qullasiñasay jiwasax. Akham patankir jilat kullakas purt'anipx, ¿no ve? Qharchir qulla wal saraksa, hermana, kawkir akapi hermanas, nanakax indikt'apxaraktay, jilata. Indikt'apt, jupanakax apasiwayapx, alt'asiwayapx, qullt'asipxi, mayamps kutt'aniraki, janich, hermano? Kutt'aniraki, ukat. Ukat jichhax nax sawayañ munta jilata, kullak, inas jumax nay uñt'anchista, inas caseraxanakan nays uñt'aniskarakchista, nayax aljastwa aka Exparada 8, banco, atrás de Banco Fie, Banco Fie ladon. Tiendaxasa uka ladonkaraki. Este, médico tradicional, las entrajes, saskarakiw, tiendans, uka letreritupas apkatt'ataskaraki ch'iwiñans. Purt'anipxam, jila, kullaka, qullt'asipxam, jan axsarayasipxamti, jumanakaxa, aka qullanakampixa, hierbanakampixa, tatitun sutipxarux, qullasipxätaw, jila, kullaka. Jumanakax, taqi chuymaw, umt'asiñanakam. Aka qullanak jumanakasa, alt'asipxam, jan uksan qamapktas, alt'asipxam, aka kullaka Zelaidas, aljaraki. Aka aynach calle Santa Cruzans, puro uka kullakanakkamakirakiw aljaski, calle Santa Cruzanx. Asociacionanx kullaka, este, Natalia Castro, hermano Alejandro Quispe, ukatxa Alicia Lazo, Fidel, este, Castros, ukax aljaraki. Taqi kullaka ukan, Lidia, este, sutinakap anchit armast, apellidonakap, hermano. Thiyata uka calle Santa Cruzan, pero mä yaqhipasti, jan yatirinakaw alji, hermano. Uka chifleranakaxa, uka kullakanak uñjapxi aljiri, ¿no ve? Jupanakax mismo apsuni, apsunisinxa, igual aljapxi. Por ahí, jani aka saludax chistekit, ¿no ve, hermano? Y alasiñapan alas may jupanakax. Ukar dañuchaskaspasti jani yatisasti, jilata. Ukatpi aywisaxa, mä khititi yatkixa, ukat jupanakas jiskt'asisin alt'asiñanakaparaki. Uka, este, no sé, aynachukakan tiyataw alji, señoritanakas alji, pero nas mismoraki, hermano, sikt'atxa. Kullak, kunatakis wali aka qullax sistaya, sikt'ay nayax. Para coronavirus es bueno, señora, llévate 5 pesos, te. Chaqa kunjam nayax umantaxsti. Y ak wallxtayam, wallxtayasin umantam situya. Ukata jis, mamita, yo también vendo. No tienes que indicar así, este, ni más como indicañamakit. Jisk'ak umañapax, por ahí jiwaspasti, jumas respondesmas. Nanakaruxay afectanipchitaspax, sistay nayax. Cosas jila nayaru afectanipchitaspax, nanakaxa afiliatapxtxay, ¿no, hermano? Ukata nayax como indict'aniwayt. Jichhas aka qullchik umasax, hermano, miel de abejampun umasita. Uk armt'asiwaykat. Miel de abeja. Uka miel de abeja taqikunaru ayudi. Uka miel de abeja. Uk armaskatat. Miel de abeja umt'asipxam. Qullt'asipxataw, utjiw riñonataki, gastrititaki. Utjarakiw reumatismotaki, prostatataki, madres apaqatatakis, infeccionatakis, taqikunatakiw aka qullax utji, hermano. Jumanakax uñtanipchitasa, purt'anipxam. Juman ayraqatat nanakax repart'awayarapipxama, atiendt'awayapxam nanakax cariñompi. Janiw tuqipkama, janiw in jiskhipxistasa, sasa sapkarakimat. Jiskt'asipkakit, kunjams qullt'asipxasma, uk atiendipxama, hermano. Purt'anipxam, aka ratun nanakax ukham explict'awayapxsman, jila, kullaka. Ukhamarak uñtanipchistas, jumas caseraxas uñtanirakchit, jilaxa familianakas uñtanirakchit. Jumanakas ukhamarak familias, jilas, umt'asipxam mismo. Akan kullakamaxay indict'askchixay, kullakapaxnawi, jila. Ukham jupanakas umt'añanakaparaki. Ukhamarak Zelaidas complementarakim ukhar, kullaka. Kunapich kullaka Zelaida, a ver, tukt'ayañataki. Pachanakaxan kusaqtiyanaka. Ya está, pues. Sist'antanawayapxarakpachaw, Zelaida, nakapakirakiw. Sí, hermano, janiw naya sawayirista hermanonakaru, hermananakaru, aka qullanak valorist'asikirakiñäksna, aka hierbanak, ¿no ve? Aka wali qullachixay, jiwasatakix aka naturalachixay, janixay kuna químico nikchis, a veces farmacianakanxa aljapxixa kunayman químiconakani, fecha de vencimientonix ukatraki, ukatxa, ukaxa mä cosaru yanapipi, calmt'ayiw, janiw qullkarakiti. Y calmayiw, ukat yaqha cosasaruraki afectxa, ukaraki usxitu sasasi, ukat waljani jutapxarakiw, farmaciat umasin calmt'ayakirakitu, ukat willtat usxarakitu, inyeccionanak uchayasiraktu, ukat willtat usxarakit, yatt'asxakirakitu cuerpox sas, ukat aka qullanak umam, ukham preparasim, vaporeasirakim, umarakim sasa indicawayap. Yaqhapax qurampipuniw waliptawayapxarak, hermano Rubén, ukat sawayirista consumt'apxakispan hermanonakarusa, aka natural, aka janiw kuna mals lurkarakinitu, suma indict'atax, ñasa, aliq ukham umantam qawqsasa sapxarakini, ukhax, yaqha cosasanakarux juma lucht'arakiw, hermano. Jallalla kullaka Zelaida, ukhamaraki jallalla tía Sabina, askinampun purt'aniptanxa, purt'aniptaxa. Ay ukhamat jichhürux aruskipt'awayaptan, jilanaka, kullakanaka, aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ay uka wakichäwina. Akat qhiparusa juk'ampi aruskipaskakiñäni aka qullanakasatxa. Juk'ampi anchhitasa mä wali jayatak uñjatawaytan, inas jak'atxa, yasta, qawqhapunisa, kunjams wakichaña, inas akat qhipanakarux inas purt'arakchiñäni, ¿no? Uka, este. Kullaka, jumanakasa uñch'ukt'apxam aka canala, aka canalanxa, jani aka mayak purt'anipkati, sapa kutiw purt'anipxax nanakax, chay uñjawayapsay, hermano, janix chay uñjapkayat ukatay nanaka payunaqasipkayatay, hermano. Chat uksaruxa uñch'ukt'apxam aka canala, jilata, kullaka, ukhamaraki sullkawiri, jilawiri, qullt'asipxam aka qullanakampi, ukch'aspa aruxa, hermano Rubén. Jallalla, jallalla, hermana Sabina, hermano. Jallalla, ukhamaxa, jutiri wakichäwkama. Jutiri wakichäwkama, hermano. Continuamos con COTV.